Pō here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārerei faʻahouraʻa i te poʻipoʻi, i roto i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi hōʻē tumu parau, hōʻē faʻanahoraʻa, hōʻē manaʻo, i roto i te hepetoma hōʻē. Nō reira, tē ʻoaʻoa nei mātou nei, mai roto atu i te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, i te fāriʻiraʻa ia ʻoutou, ʻoutou e mātaʻitaʻi mai nei, ʻoutou e faʻaroʻo mai nei i te reo haʻapurorohia atu i te vāhi tā ʻoutou e faʻaroʻo mai ra, tā ʻoutou e mātaʻitaʻi mai ra. E tē ʻoaʻoa nei au i te fāriʻiraʻa i tō tātou nau ʻorometua, ʻo tei ʻāmui mai ia tātou i te poʻipoʻi. Nā mua roa, e faʻatae nei tātou i te aroha, tō tātou ʻorometua Manate, e aha te huru te ʻorometua Manate i te poʻipoʻi? ʻIa ora na maitaʻi, taeaʻe Filipi, tae noa atu i tō tātou ʻorometua, e tae noa atu i te mau feiā atoʻa e rauti nei tā tātou faʻanahoraʻa, mai te pū o te reo te tiʻaturiraʻa. Tiʻaturi vau ē, maitaʻi atoʻa tātou, i te parau nō te reva, e tae noa atu i te mau feiā atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei ia tātou, e te mau feiā e faʻaroʻo tāmau noa mai i tā tātou faʻanahoraʻa. ʻIa riro teie nei ʻāparauraʻa nā tātou, ei ʻoaʻoaraʻa, i roto ia i te parau nō te paturaʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa, i niʻa i te parau a te Atua. ʻIa maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie mahana, e ʻia tiaʻi mai ia te Atua ia tātou pāʻatoʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Manate, ʻia ora na maitaʻi te ʻorometua Paul, e aha te huru i te poʻipoʻi? Maitaʻi, maitaʻi, ʻia ora na maitaʻi te taeaʻe Filipi, tae noa atu i te ʻorometua Manate, e tē tiʻaturi nei au i te poʻipoʻi nā te parau a te Atua e arataʻi ia tātou i roto i te mau parau atoʻa tei manaʻohia mai nō tātou, e hau roa atu rātou e mātaʻitaʻi mai nei ia tātou, ʻo rātou e faʻaroʻo tāmau noa mai nei teie faʻanahoraʻa, terā mai te hei o te aroha, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i tāna parau. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru i te ʻorometua Paul, e ʻoia mau, faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie tuhaʻa, ʻoia hoʻi tē fāriu nei tātou i niʻa i te parau o te faʻaroʻo, i vai na i roto i teie ʻaito i mono mai ia Mōte, ʻoia hoʻi ʻo Iotua, te parau nō te faʻaroʻo tei orahia mai e teie ʻaito ʻo tei tāvini, ʻo tei mau i te rima o te Atua, nō te arataʻi ia tātou i te roaraʻa o teie tuhaʻa. E teie hepetoma nei, tei roto tātou i te tahi ā tumu parau ʻāpī, ʻoia hoʻi te parau nō te oraraʻa. E ʻite mai tātou i te reira parau ʻāraua i muri aʻe i tā tātou pure, tā tātou e ani nei te ʻorometua Manate, e faʻaoti mai tā tātou pure, hou tātou haʻamata atu i tā tātou paraparau. Maria, pārahi ana tātou i roto i te pure. E tō mātou Metua i te raʻi teitei, haʻamaitaʻi nei mātou ia ʻoe i teie mahana maitaʻi, mahana ʻoaʻoa, i fārerei faʻahou ā mātou i roto i teie nei tumu parau ʻāpī, tā mātou e tuatāpapa nei te roaraʻa o teie hepetoma. E nō reira, ʻia haʻamaitaʻi ia ʻoe te mau taeaʻe, mau tuahine atoʻa, ʻo tei faʻaroʻo tāmau noa mai i teie nei faʻanahoraʻa, e ʻia riro atoʻa te reira ei hepetoma ʻōmuaraʻa ia, i roto i te hiʻoraʻa, e i te hōroʻaraʻa i te tahi mau manaʻo ʻāpī, i niʻa iho hoʻi i te parau nō tō mātou tiʻaturiraʻa. Nō reira, ʻia pāpetito mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie hepetoma. Tā mātou ia pure, i roto i te iʻoa moʻa o Ietu Metia, ʻo tei vave i te hoʻi mai. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru i tā tātou pure, te ʻorometua Manate, te hōroʻaraʻa tā tātou arataʻiraʻa, paraparauraʻa nō te hepetoma, e tahi ʻīrava tāmau nā tātou, ʻoia hoʻi tei roto i te Māteri, te pene 15, e te ʻīrava mātāmua. Tē nā ʻō ra terā ʻīrava ē, ʻo te parau marū ra, tei faʻaʻore ia i te riri. ʻĀreʻa te parau faʻaʻoʻoʻo ra, ʻo te riri ia te tupu. Tē ʻite ra tātou ē, mai te mea ra ē tē hinaʻaro ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te haʻapiʻi ia tātou i roto i te parau o te oraraʻa. E ʻorometua Paul, e aha te tahi manaʻo mātāmua tā tātou e nehenehe e rave mai i roto i teie ʻīrava tāmau ʻo tē arataʻi ia tātou i te roaraʻa o te hepetoma? E, parau mau roa, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa tā tātou, e māuruuru atoʻa nō tā tātou taiʻoraʻa, ʻiritiraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. E ʻia hoʻi nei au i roto i teie taiʻoraʻa tā ʻoe i taiʻo maitaʻi nō tātou, e nō te mea, ʻia hoʻi nei tātou i roto i te tumu parau rahi o teie hepetoma, terā ia parau e te oraraʻa i roto i te fenua. Terā ia fenua tei tapuhia e te Atua ia ʻĀparahama, orahia mai Mōte, e teie mahana, ʻo Iotua e teie mau taʻata, tei tomo roa atu i roto i teie nei fenua. Teie rā, ʻia haere na i roto i teie fenua, e au ia te tahi oraraʻa. E au ia te tahi oraraʻa, e au ia Iotua ia hōroʻa i te hiʻoraʻa maitaʻi, ā? Nō te tiʻaʻau maitaʻi rā te parau o te oraraʻa o te mau taʻata i roto i terā fenua tei tapuhia ia rātou. Nō te mea hōʻē noa faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, ʻoia hoʻi teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua parau mai tātou i te parau te huru o Iotua. E ʻia pūʻohu anaʻe tātou i te manaʻo o te parau nō Iotua i roto i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻoia hoʻi ia terā ia huru tō Ietu i roto ia Iotua. E aha ia te huru o Ietu i roto ia Iotua, nō te tiʻaʻauraʻa i teie nūnaʻa, e? E ʻere e tauatini noa nūnaʻa, e mirioni, nō te tiʻaʻau maitaʻi rā te parau o te oraraʻa i Tanaana, ʻōpere maitaʻi rā te parau o te fenua, e ʻere te mea ʻōhie nō Iotua, ā? Teie nei i roto i te ʻīrava tā tātou e tītauhia te marū, ā? Terā ia parau, te parau marū, nō te faʻaʻoreraʻa ia te riri. Mai te peu e ʻiriā atu ʻoe i te parau tū i niʻa i teie mau taʻata, e riri hoʻi ia, ā? Teie nei e tītauhia terā ʻāʻau marū, terā ʻāʻau haʻehaʻa, nō te arataʻiraʻa ia teie nūnaʻa, ʻia maitaʻi ʻōna i roto i te fenua tā te Atua i tapu, mai ia ʻĀparahama mai, tae mai ia Iotua i teie taime, e tāpaʻi parau e ʻāʻau marū. Tei roto ia terā manaʻo e terā ia ʻāʻau, e hau tō roto, terā ia ʻāʻau e faʻatura tō roto, terā ia ʻāʻau e ʻimi ʻia nehenehe te mau faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi, ʻia ʻoaʻoa, ʻia hau, e te faʻatupuraʻa ia te hau i roto i te oraraʻa o te hōʻē nūnaʻa, e ʻere te mea ʻōhie terā rā, mai te peu e ʻua roaʻahia te huru o Ietu i roto ia Iotua ra, e nehenehe ia tātou e parau ē, e maitaʻi ia te parau o te oraraʻa. Nō reira, te taeaʻe Philip, e ʻōpereraʻa te fenua i roto i terā 12 nūnaʻa, e ʻere te mea ʻōhie, ā? Mai te peu ʻo te hōʻē nūnaʻa e tanuhia ʻōna i te hōʻē vāhi e ʻere mea maitaʻi terā vāhi i tanuhia ʻōna, ʻaita atoʻa tātou i ʻite e aha te huru, ā? Terā rā, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, tē tītauhia ra te parau o te ʻāʻau marū, e tītauhia te ʻāʻau haʻehaʻa, e hiʻoraʻa atoʻa nō teie nūnaʻa tā te Atua i here, haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, mea rahi te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻoia, mai te peu e ʻite tātou i te tahi mau taʻata tē tāpitopito ra, ʻaore rā e ʻite tātou i te tahi mau manaʻo nō te haere mai e tūtuʻi, tā tātou ʻohipa e au ʻia rave, tāmarū rā i te manaʻo, ʻia hau tātou, ʻia ʻoaʻoa tātou, nō te mea te reira tā te Atua e hinaʻaro ra i roto i terā fenua, tāna e hinaʻaro ra ia tātou, e hau roa atu i roto i terā fenua o te raʻi, ʻaita e ʻoto, ʻaita e mihiraʻa faʻahou, ʻaita e peʻapeʻaraʻa faʻahou, e hau noa tātou. Te reira paʻi ia te tahi manaʻo, te taeaʻe Philip, i roto i tā tāua ʻīrava, māuruuru maitaʻi. Māuruuru, e te ʻorometua Paul, ʻoia mau, e ʻiritiraʻa, tē pāpū ra ia tātou ē, tē hinaʻaro ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati e faʻahaʻamanaʻo ia tātou mea nāhea Iotua i te faʻanahoraʻa i te parau e au ʻia orahia e ʻĪteraʻera. E tā tātou ʻīrava, pene tumu nō teie hepetoma, tei roto ia te Iotua i te pene 22. Taiʻo mai au i te tahi ʻīrava mātāmua, i roto i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra terā ʻīrava ē, Iotua i te pene 22 ʻīrava 5, e ara rā, e haʻapaʻo maitaʻi i te parau e te ture tā te tāvini o Iehova tā Mōte i aʻo mai ia ʻoutou ra. ʻIa hinaʻaro ā ʻoutou i tō ʻoutou Atua ra ia Iehova, e ʻia haere ā nā tāna ra ʻēʻa, ʻia haʻapaʻo i tāna ra parau, e ʻia ʻati atu iāna ra, ʻia haʻamori atu iāna mā tō ʻoutou ʻāʻau atoʻa, e mā tō ʻoutou vārua atoʻa. Te ʻorometua Manate, e aha teie ʻīrava tā tātou e taiʻo aʻe nei e hinaʻaro ra e faʻahaʻamanaʻo? Mai tā Iotua e faʻahaʻamanaʻo ra ia ʻĪteraʻera, e faʻahaʻamanaʻo atoʻa ia tātou i te poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoe mau manaʻo, ʻorometua. ʻOia nei, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Philip, nō teie ʻīrava, tē pāpū ra ia tātou ē, i roto paʻi i teie mau ʻīrava, tē haʻapāpū nei te Atua ia tātou, i roto i teie nei tumu parau tā tātou e tuatāpapa nei, i te tahi parau, hinaʻaro paʻi te Atua ʻia ʻite paʻi te hōʻēraʻa o tōna iho nūnaʻa, noa atu te rauraʻa o te fifi e ʻitehia ra, ʻaore rā te mau taʻaʻēraʻa i te pae nei o te hiroʻa tumu, i te pae nei o teie nei ʻāpaparaʻa taʻata, ʻua ʻite rā tātou ē, nō te aha te Atua i parau ai te reira mau parau. Tē ʻite rā tātou ē, tē faʻahaʻamanaʻo ra teie ʻīrava ia tātou ē, tō te Atua hinaʻaro ʻia tāhōʻē te taʻatoʻaraʻa o te taʻata, ē? ʻIa nehenehe rātou, i roto i terā vāhi tā te Atua e ʻāfaʻi ra ia rātou, ʻia vai paʻi terā haʻapaʻo maitaʻi ra rātou i te parau a te Atua. Nō reira, e ʻere te parau nō te hōʻēraʻa i te pae poritita, i te pae vārua rā. Nō te mea, i reira paʻi te Atua i haʻamau ai terā faʻaauraʻa tāna ia Aperahama, tae noa atu i te mau huaʻai atoʻa e vai nei i muri mai. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, tē haʻapāpū atoʻa nei rā ʻoia ē, te haʻapaʻo maitaʻiraʻa te Atua, nō te ārai ʻoia i te aha? I te mau fifi e nehenehe e fārerei. Terā ia mau riri ānei, mau fifi e tupu, terā mau ʻaroraʻa, tē ʻite ra tātou i te ʻōmuaraʻa atoʻa, ā, o teie nei pene. Terā rā, tē hinaʻaro ra te Atua e haʻapiʻi ia Iteraera, tae noa atu ia tātou i teie mahana, e au te taʻata tātaʻitahi ʻia haʻapaʻo te mau ture a te Atua. I muri mai te reira, e riro ʻoia e taʻahi ai, e haere ai, i roto ia i te mau hinaʻaro o te Atua, ā, ʻia nehenehe paʻi te taʻatoʻaraʻa ʻia vai tāmau, ʻia tāʻamu rātou i niʻa iho i te Atua. Nō reira, terā ia tā Iosua e hinaʻaro e faʻaʻite ra, ā, hinaʻaro te Iosua e faʻaʻite ia Iteraera, i te haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te Atua, ʻo te tahi ia faʻanahoraʻa maitaʻi roa e vai ra, nō tō rātou oraraʻa maitaʻi i roto i terā fenua tā te Atua e haʻafaʻaʻī ra ia rātou. E nā te reira atoʻa e pāruru ia rātou, ā, e pāruru ia rātou i roto ia terā mau ʻārepurepuraʻa e nehenehe e ʻitehia i roto i tō rātou oraraʻa tātaʻitahi. Nō reira, terā ia, terā oraraʻa i roto i te fenua, ʻo te tahi oraraʻa, nā hea parau nā, nehenehe tātou e parau ai ē, te oraraʻa i roto i terā faʻaauraʻa, ā? Terā parau tā te Atua i hinaʻaro e haʻapiʻi i tāna mau tamariʻi. Nō reira, nehenehe tātou e tātara te reira, ā? Nā roto atoʻa i terā manaʻo ē, ʻia ora atoʻa ʻoia i roto i te ture a te Atua, e te huru o te Atua. Nā hea? Nā roto i te hereraʻa iāna. Nā roto i te haʻapaʻoraʻa i tāna mau faʻaueraʻa, e i muri mai, i roto i te parau nō te tāviniraʻa. Ā? Faʻananea atoʻa ia tō tātou nei hereraʻa i te Atua, nā roto i tō tātou tāviniraʻa iāna. E riro te parau a te Atua e parau ai ē, e riro tātou e pūhapa ai i roto i te fenua tā te Atua i hinaʻaro, i hōroʻa nō tātou, ʻeiaha nō tō tātou hinaʻaro taʻata, nō roto mai rā i te hinaʻaro o te Atua, ʻia ʻoaʻoa, e ʻia maitaʻi tātou. Nō reira, nā teie mau faʻanahoraʻa e tūraʻi te taʻata tātaʻitahi, ʻia faʻariro i te Atua ʻeiaha ei mōihaʻa nō tō rātou oraraʻa, ei rāveʻa pāpū nō tō rātou oraraʻa maitaʻi i mua i te aro o tōna Atua. Nō reira, te parau nō te tāhōʻēraʻa, e parau maitaʻi teie. Nō reira, ʻaita te Atua e hinaʻaro ʻia māramarama teie nūnaʻa, ʻaita te Atua e hinaʻaro ʻia ʻaravihi i roto i te aroraʻa o teie nūnaʻa, ʻaita, ʻua hinaʻaro te Atua e pārahi i roto i tō rātou ʻāʻau, mā te vaiiho atu ai rātou nā te Atua e arataʻi i tō rātou oraraʻa. Nō reira, tē taʻa ra ia tātou ē, e riro tātou e ʻite ē, mai te peu ē e tuʻu tātou i te Atua i mua, noa atu te fifi huru rau e tupu mai i roto i tō tātou oraraʻa, ʻaita rā tātou e tāʻua noa aʻe i te mau faʻanahoraʻa tano ʻore e tupuhia ra i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nā te Atua rā ʻeiaha e pairoti i tō tātou oraraʻa. Nā te Atua e taʻahi i mua ia tātou, nō te faʻaʻiteʻite ia tātou ē, pauroa teie mau faʻanahoraʻa tā ʻoutou e ora nei, nōʻu ia, ā, ʻo vau tā teie mau fifi e ʻimi ra. Terā rā, ʻia pārahi ana ʻoutou i roto iāʻu, e ʻite ʻoutou i te taʻaʻēraʻa, te parau ia nō te hau, ā, e riro tātou e haere ai i roto i te hau o te Atua. Nō reira, e au ia tātou ʻeiaha, ʻia pārahi tātou i roto i terā hōʻēraʻa, ā, terā hōʻēraʻa ʻo tā Iosua i patu, tae noa atu i tōna tāvini ia Mōte, e te vai atu ā, teie mau ʻaito o te faʻaroʻo, ʻo tā rātou i haʻamau i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i tō rātou Atua, ā. Noa atu te mau ʻohipa huru rau atoʻa e nehenehe e tupu i roto i tō rātou oraraʻa, eʻita hoʻi rātou i faʻaruʻe i te haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te Atua. Nō reira, terā ia te tahi mau manaʻo tāʻu e nehenehe e pāhono atu nō teie nei uiraʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi i tō metua Manate, nō teie mau pāhonoraʻa, ʻoia mau, teie faʻahaʻamanaʻoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nei, te ʻeuheraʻa i hōroʻahia nō te faʻaitoito i te nūnaʻa o te Atua, nā hea rātou i te ora. Tō metua Paul, tē ʻite ra paʻi tātou i roto i teie pene 22. ʻIa taiʻo vau i te ʻīrava 10, mai te mea ra, tē ʻitehia ra te tahi fifi. Tē tae ra te tahi pariraʻa, i niʻa iho i teie nūnaʻa, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava, e tae atu ra rātou i te hiti pape Ioritana ra, i te tīraha tiʻa mai i te fenua nei o Tanaana. ʻUa patu iho ra te tamariʻi a Reupena, e te tamariʻi a Tata, e te ʻōpū vaehaʻa o Manate ra, i te tahi fata i reira, i te pae pape ra o Ioritana, e fata rahi, e vaiiho noa mai ʻia hiʻo ra. Nō te aha paʻi e fifi ē, e aha teie pariraʻa i niʻa i teie faʻanahoraʻa o te ʻīrava? E pāpū maitaʻi Philippe, nō reira, i roto i tā tātou ʻīrava tāmau, e parau ai te parau nō te hau, ā? Te mea tē ʻitehia ra te fifi, te faʻahaparaʻa, te pariraʻa, e ʻitehia ra i ʻō nei. Terā ïa manaʻo e arataʻihia mai tātou i roto i te ʻīrava 5, tā ʻoe e taiʻo mai ia tātou. E parau teie nō Reupena, ā? E parau teie nō Tata, e te ʻōpū vaehaʻa nō Manate, tā ʻoe e taiʻo mai nō tātou. ʻUa pārahi rātou i te pae o te ʻānāvai pape Ioritana. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 10, tā ʻoe e haʻapāpū ra ia tātou ē, nō te mea, i te tahi mau ʻōpū tei pārahi mai i te tahi pae, e tē ʻite ra rātou ē, tē vai ra rā te tahi ʻōpuaraʻa, tei ʻōpuahia i teie nau ʻōpū e toru. E te pariraʻa e vai ra i roto ia rātou, ʻoia hoʻi ē, tē patu ra rātou i te tahi fata. E nō reira i roto i tā tātou ʻīrava 5, tā ʻoe e taiʻo mai ia tātou, tā te ʻorometua Manate tātara maitaʻi ia tātou. ʻO ʻoe tē faʻaitoito maitaʻi ra ʻo Iotua, ʻo Iotua ē, e aha te ture i taʻa ʻē i roto i te parau o te oraraʻa i orahia mai rātou, i te faʻahaʻamanaʻoraʻa o ʻĪteraʻera, ʻo Iotua ia ʻĪteraʻera ē, tā te Atua mau haʻamaitaʻiraʻa, i niʻiniʻi mai i roto i te parau o tō rātou auraro-noa-raʻa i te hinaʻaro o te Atua, e nō reira e te taeraʻa mai i roto i te vāhi i te fenua nō Tanaana, tē ʻitehia ra teie fifi mātāmua roa. Tē ʻitehia ra te tahi fifi mātāmua roa i ʻō nei, ʻoia hoʻi ʻia taiʻo mai tātou i roto i terā ʻīrava, ʻīrava 10 parau tā ʻoe e parau ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻoia hoʻi, ʻia parau-noa-hia te parau nō te fata ra, tē vai ra ïa te parau te pūpūraʻa tūtia. Ā? Tē vai ra ïa te parau te pūpūraʻa tūtia, e tē vai atoʻa ra ïa te parau te tahi haʻamoriraʻa o te tahi atua. E tē ʻite ra ïa tātou i ʻō nei i roto i te hōʻē ʻōpū, roto i te hōʻē ʻutuāfare, i roto i te pariraʻa, ā? Tē nā ʻō ra rātou ē, tē nā ʻō ra te manaʻo ē, ʻua hinaʻaro rātou e rave i te tahi haʻamoriraʻa taʻa ʻē, ia rātou e ʻāmui faʻahou mai i roto i te nūnaʻa taʻata. E tē ʻite ra ïa tātou i ʻō nei ē, nō te mea, tē vai ra hoʻi te vāhi haʻamoriraʻa tei manaʻohia nō rātou. E te mea ra i manaʻohia i teie nau ʻōpū e toru, i hāmani te tahi fata, te tahi vāhi haʻamoriraʻa i te vāhi o tā rātou e manaʻo nei i roto i te parau o tō rātou oraraʻa. Terā te fifi e vai ra i ʻō nei. Teie paʻi te fifi e vai ra i ʻō nei i roto i teie pariraʻa, teie pariraʻa nō roto mai i te tahi ʻōpū, teie rā, ʻaita atoʻa te reira mea i taʻa ʻē i roto i te parau o te oraraʻa o tō ʻoe ʻĒtārētia. E ʻite-atoʻa-hia terā mau fifi, ā? Teie rā, nā mua paʻi tātou e pari ai, ʻaore rā e faʻahapa ai, e au hoʻi paʻi haere roa nā mua e fāfā, e hiʻo, terā mau ānei hoʻi te ʻohipa i tupu ra, ʻeiaha paʻi tātou e hāmani i te parau, ʻeiaha tātou e hāmani i te mau mea, ʻaita te manaʻo i pāpū, ā? E haere ra e paraparau, e haere e fārerei, ʻaita, e aha te ʻohipa teie tā ʻoutou e rave ra, ʻaita, i ʻō nei rā, tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra te mau faʻahaparaʻa e ʻitehia ra i ʻō nei, e haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana i roto i te parau ʻĒtārētia. Tē vai ra paʻi terā parau te taeaʻe Philippe nā roto i te reo farāni e malentendu, ā? Terā ïa mau manaʻo riʻi ʻeiaha, mea tano ʻore rā, mea ʻaita e pāhono ai i te taʻa ra ia tātou, e te reira i roto i te oraraʻa o te Teretetiano, e ʻite-atoʻa-hia te reira mau fifi, ā? E mau faʻahaparaʻa tano ʻore. E te mea ra, e au ia tātou ʻia rave, e au ia tātou ʻia faʻatītīʻaifaro, clarifier, tā tātou e parau ra. Faʻatītīʻaifaro ānei, terā mau ānei te ʻohipa i ravehia, ʻaore rā e aha mau ā te mea e tā rātou e ʻōpua ra, e haere roa e fārerei, e paraparau, e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, ʻeiaha rā tātou e e roaʻa hōʻē manaʻo nō te faʻahaparaʻa, nā te ʻenemi i te reira, ā? Terā rā, tē ʻite ra tātou i ʻō nei te Atua, ʻua ʻite te Atua i roto i te hōhonuraʻa o tō tātou ʻāʻau, e aha te mau mea e tūraʻi ra ia tātou, ā? Tō tātou paʻi mau hinaʻaro, tō tātou les intentions du cœur, ā? Te Atua e ʻite mai te Atua, ʻaita rā te Atua e hinaʻaro ʻia ʻamaha, ʻia ʻamaha te ʻutuāfare, ʻia ʻamaha te ʻĒtārētia, mai te taime e tomo ai rātou i roto ia ʻĪteraʻera, tē ʻitehia ra terā mau fifi mātāmua i roto i te parau o te oraraʻa o ʻĪteraʻera. Terā paʻi ïa te tahi mau manaʻo, nō te pāhonoraʻa i teie uiraʻa tā tātou, tē vai ra te fifi, tē vai ra te mau faʻahaparaʻa Firipi, teie nei nā hea ʻo Iotua i te faʻatītīʻaifaro, e ʻere te mea ʻoia, e te mea ïa ʻo tā tātou e tuatāpapa i roto i teie hepetoma, te taeaʻe Filipa. Māuruuru maitaʻi tō ʻoe metua Paul, nō teie mau haʻapāpūraʻa, tē ʻite ra ia tātou ē te pariraʻa, nō niʻa iho noa i te hiʻoraʻa. ʻAita rā te manaʻo i tītorotorohia, i fāfāhia, nō te haʻapāpūraʻa. E tō ʻoe metua Manate, ʻia tāmau ā tātou, ʻia nuʻu ā tā tātou taiʻoraʻa i mua, e tāpeʻa mai au te tahi ʻīrava, i roto i te ʻīrava 16, terā noa hoʻi pene 22, tē nā ʻō ra paʻi te pāpaʻiraʻa. Tē nā ʻō mai ra te ʻāmuiraʻa o Iehova ra. E aha te nānā hara i ravehia e ʻoutou i te Atua o ʻĪteraʻera nei, i fāriu ʻē ai ʻoutou i teie nei mahana, ʻaore aʻera i peʻe ia Iehova ʻoutou i patu i te fata nā ʻoutou, e ʻua hara ʻoutou ia Iehova i teie nei mahana. Terā, i muri aʻe i terā pariraʻa, te haʻapāpūraʻa, te faʻahapa ra rātou, nō te mea, ʻia au tā tō rātou mata, mai te tātarahia mai tō ʻoe metua Paul, e tō ʻoe metua Manate. E aha te tahi manaʻo, e aha paʻi teie ʻohipa, nō te aha paʻi teie pariraʻa, teie ʻinoʻinoraʻa, te faʻahaʻamanaʻohia ra te tahi ʻohipa i tupu na? E aha te manaʻo, tō ʻoe metua? E, tē pāpū ra tātou ai ē te fifi rahi i vai nei i roto i teie nei, teie mau tamariʻi a te Atua, maoti rā, i moʻe ai rātou i te aha, i te hiʻoraʻa i tō rātou Atua, ʻo tei arataʻi ia rātou mai te fenua titi, e tae noa atu i roto i teie nei fenua tiʻamā. E nō reira, tē ʻite ra tātou ai ē, te fifi tā rātou nei, ʻua patu hoʻi rātou i te fata, e ʻere rā nō te Atua, nō rātou noa hoʻi, tōna auraʻa, tē hinaʻaro ra teie mau feiā e faʻaʻite, tē vai atoʻa ra tō rātou maitaʻi i roto ia rātou. ʻUa ʻite ra tātou ai ē, mai tā teie nei, tā te ariʻi Toromona e pāpaʻi nei ia tātou i roto i te pene 15, Materi, pene 15. Tē ʻite ra tātou ai ē, ʻia tupu ā te hinaʻaro o te taʻata i roto i tōna ʻāʻau, e aha ia tō muri mai, e fifi ia tō muri mai, ʻia pūhapa rā te Vārua o te Atua i roto i te ʻāʻau, e riro e faʻatupu ai te mau hotu o te Vārua. E nō reira, Firipi, tē ʻite ra tātou ai ē, teie paʻi nau nūnaʻa, mai ia Rupena, mai ia Tata, e tae noa atu ia Manate, teie ia te fenua tā te Atua i tuʻu atu i mua ia rātou, e tē ʻite ra tātou ai ē, i te tahi mau taime, ʻaita te taʻata e rohi nei i roto i te maitaʻi, ʻaore rā te tahi fā, tā rātou e hiʻo ra i roto i tō rātou oraraʻa, maoti rā ʻo te Atua. Tē haʻamanaʻo noa ra rātou ia rātou iho. Nō reira, te fifi rahi e vai nei i roto i tō tātou oraraʻa taʻata i teie mahana, maoti rā, terā ia vau, ā? Nō reira, i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, ā? Nehenehe, i roto i te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei, e faʻatupu i tō tātou hinaʻaro, e ʻere rā tō te Atua. ʻIa hōroʻa ana tātou i te hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana. I roto i teie ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei, mai tā ʻoe i taiʻo iho nei i roto i te ʻīrava pae, ʻīrava pae, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ia vai? Te nūnaʻa ʻĪteraʻera, teie nūnaʻa ʻo tei tomo atu i roto i teie nei fenua tā te Atua i fafau nōna. ʻUa ʻite rā tātou ai ē, pinepine teie mau ʻīrava e matara mai, mai roto atu i te oraraʻa o ʻĪteraʻera. ʻA tahi roa, tē nā ʻō ra ē, e ara ʻoutou i te aha? I te haʻapaʻo maitaʻi, i te haʻapaʻo maitaʻi, i te parau, e te ture, tā te tāvini o Iehova tā Mōte. ʻUa pohe Mōte, ʻaita ʻo Mōte faʻahou i reira. Faʻahaʻamanaʻo ra rā Iosua i te mau taʻata atoʻa. Tae noa atu ia tātou i teie mahana, haʻapaʻo maitaʻi tātou i te aha? Haʻapaʻo maitaʻi tātou i te parau a te Atua. Ā? Tōna auraʻa, eʻita tōʻu manaʻo, eʻita ʻo vau e nehenehe e tuʻu atu i roto i teie manaʻo. Pauroa nā te Atua. Nō te aha te Atua e parau ai haʻapaʻo? I muri mai, te parau atoʻa ra ē, ʻia hinaʻaro ā ʻoutou i tō ʻoutou Atua ra ia Iehova, e ʻia haere, ʻia haere ā nā tāna ra ʻēʻa, e ʻia haʻapaʻo i tāna ra parau, e ʻia ʻati atu iāna ra, ʻia haʻamori atu iāna, mā tō ʻoutou ʻāʻau atoʻa. Tē ʻite ra tātou ai ē, pauroa te taʻatoʻaraʻa o te oraraʻa o te taʻata, o te mau rāveʻa a te taʻata, te mau faʻanahoraʻa a te taʻata, te mau ʻōpuaraʻa a te taʻata, e au hoʻi nā te Atua e arataʻi i te reira. ʻIa ʻore ana, te parau ra te Atua ē, ʻaita ʻoutou e haʻamori ra iāʻu, ʻaita ʻoutou e auraro ra iāʻu. Nā teie noa mau faʻanahoraʻa i ʻitehia e tātou ai ē te fifi o tei tupu i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera. Tā Iosua ia i haʻa, i faʻatītīʻaifaro, i faʻahaʻamanaʻo ia rātou ai ē, te mau mea atoʻa tā te Atua i arataʻi ia rātou i roto i tō rātou oraraʻa. Nō reira, nā tātou atoʻa ia i teie mahana i roto i tō tātou nei oraraʻa Kerisetiano, ʻaore rā, i roto noa hoʻi i tō tātou oraraʻa tāne vahine, tō tātou oraraʻa ʻutuāfare. ʻO vai te taʻata mātāmua tā tātou e tuʻu nei i roto i tō tātou oraraʻa? ʻO Ietu ānei, ʻaore rā, tā tātou ʻohipa ānei, tā tātou mau tamariʻi ānei, tō tātou mau ʻite ānei, ā? I reira tātou e ʻite te taʻaʻēraʻa i roto i tō terā taʻamuraʻa tō tātou i te mea faufaʻa rahi roa, ʻaore rā, i te mea faufaʻa iti roa i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nā tātou rā e aha, e hiʻopoʻa maite i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Tē ʻia ātea nei tātou i te Atua, ʻaore rā, tē ʻineʻi hono hoʻi tātou i te ʻēʻa tā te Fatu i hōroʻa mai nō tātou. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Manate nō teie mau pāhonoraʻa, e ʻite ra tātou ē noa atu ā te ʻinoʻino e vai ra i roto i te tuhaʻa, te hōʻē tuhaʻa o ʻĪteraʻera, teie ʻinoʻino nei, nō teie fata o tei haʻamauhia i terā pae mai i Ioritana. Nō te mea mai tā te ʻorometua Paul i faʻahaʻamanaʻo ia tātou nei, mai te mea ra, e au teie ʻohipa i faʻatītīʻaifarohia, e ʻere ānei te ʻorometua Paul, e au teie parau i faʻatītīʻaifarohia, nō te mea mea huru teie aha, te faʻahaparaʻa, e faʻahapahia ra i niʻa i te ʻita. Pāpū maitaʻi hoʻi, pāpū maitaʻi hoʻi, e mea roa rā terā paʻi huru tō te tahi pae nūnaʻa, te nānāraʻa mai rātou, teie nūnaʻa o tei patu ra i te fata e, te haʻapeʻapeʻa ra rātou nō te mea hoʻi ē, te haʻapeʻapeʻa ra rātou nō te mea hoʻi ē, ʻahari te, e nehenehe atoʻa te mau atua ʻē e ō mai i roto i tā rātou haʻamoriraʻa. E nō reira rātou i peʻapeʻa ai, nō te mea e parau teie nō te haʻamoriraʻa, e parau teie nō tō ʻoe Atua tei arataʻi mai ia rātou, e ʻite ra rātou i teie tuhaʻa, e haʻapeʻapeʻa rātou, nō te mea hoʻi ʻaita rātou e hinaʻaro ʻia ō mai te mau atua ʻē faʻahou atu ā, i roto i te parau o te oraraʻa o ʻĪteraʻera, e nō reira, e ʻimi hoʻi rātou i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia pāruru, ʻia pāruruhia te parau nō te haʻamoriraʻa o te Atua i roto i te parau o tō ʻoe oraraʻa, o tō ʻoe nūnaʻa, e nō tātou atoʻa i teie mahana, te taeaʻe Philip. ʻIa ʻite anaʻe tātou i te tahi mau ʻohipa e ʻere nō te hinaʻaro o te Atua ʻia tomo mai i roto i tā tātou haʻamoriraʻa, e peʻapeʻa tātou. E ʻimi tātou i te mau rāveʻa atoʻa, ʻeiaha te reira mau ʻītoro, ā, ʻaore rā te tahi mau atua ʻē atu, ʻia ō mai i roto i te parau o te haʻamoriraʻa, ʻia ō mai i roto i te parau o tō ʻoe nūnaʻa o tei here i te Atua, e tā tātou ʻia ʻite ra i teie mahana, e au ia Iosua ʻia tiʻaʻau maite i te parau nō teie nūnaʻa, ʻeiaha noa, ʻeiaha noa te taeaʻe Philip, te tahi mau atua tē nehenehe e ō mai i roto i te oraraʻa o teie nūnaʻa, ʻia nehenehe atoʻa te nūnaʻa e ʻāmahamaha. ʻIa ʻite mai ra rā tātou i roto i te mau haʻapiʻiraʻa i mua atu Philip, tē ʻitehia ra ʻua ʻāmaha, ʻua ʻāmaha hoʻi ʻo ʻĪteraʻera, tē vai ra hoʻi terā te tahi pae, ʻapatoʻa, te ʻapatoʻerau, e ʻua ʻāmaha tā rātou haʻamoriraʻa, e ʻite mai tātou i roto i te tau o Toromona, e ʻua fifi roa ʻĪteraʻera, e te ʻōmuaraʻa o te fifi, tā tātou ʻia ʻite ra i teie mahana, tā tātou ʻia tuatāpapa ra i teie mahana, e tē taʻa ra ia tātou e ʻua ʻuʻana roa te parau o te reira faʻanahoraʻa i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera. Nō reira, nō tātou, e au ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi, e au ia tātou ʻia tiʻaʻau maitaʻi, e au ia tātou ʻia vaiiho i te parau a te Atua, nō te arataʻiraʻa ia tātou i te ʻiteraʻa tātou ē, te ʻohipa tā tātou e rave nei, te hinaʻaro hoʻi terā o te Atua, ʻaore rā ʻaita. Nā te parau ra a te Atua e arataʻi ia tātou. Nā te parau a te Atua e faʻaʻite mai ia tātou ē, e aha rā te ʻohipa tē au ia tātou ʻia rave. Mai te peu e tuʻu mai tātou i te tahi mau ʻohipa riʻi, manaʻo taʻata, e nehenehe tātou e fifi. Rave noa tātou hōʻē hiʻoraʻa te taeaʻe Philip, horo riʻiriʻi ʻoe rā paʻi, ā? Teie nei, te parau nō te Matariʻi, ā? Matariʻi i niʻa. Tē taʻa ra ia tātou, ʻaita taʻu manaʻo e faʻahapa ra i te taʻata, ā? Tē tūraʻihia ra te taʻata i te manaʻo ē Matariʻi i niʻa, nā te ʻauhuneraʻa o te mau maitaʻi atoʻa, tē taʻa ra ia tātou, ʻua moʻehia ra te taʻata i teie mahana ē, tē vai ra te Atua, tei hōroʻa mai terā maitaʻi. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, i te mea e au ia tātou i haʻamāuruuru i te Atua. ʻEiaha rā teie mau faʻanahoraʻa tei manaʻohia i teie mahana, roto i te oraraʻa tā tātou e ora nei i teie mahana. Tē taʻa ra ia tātou e mau auahi, ce sont des feux étrangers, terā e mau auahi taʻa ʻē terā tē nehenehe e haere mai haʻafifi i te feruriraʻa o te taʻata, te nāʻōraʻa ē, ʻaita e Atua, ʻaita, terā mau maitaʻi tā tātou e fānaʻo nei i teie mahana, ʻaita e vai ra terā Atua tā tātou i tiʻaturi nei, nāna e niʻiniʻi mai terā mau maitaʻi. E terā te tahi mau mea nehenehe e haʻafifi i roto i te parau o te hōʻē oraraʻa, o te hōʻē nūnaʻa, o te hōʻē faʻaroʻo, e tā tātou e ʻite ra i teie mahana te taeaʻe Philip. Tōna auraʻa, nō reira i te manaʻo e parau ai, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te parau a te Atua, e reira nā te parau a te Atua e haʻapiʻi, e arataʻi, haʻamāramarama ia tātou, e aha rā te hinaʻaro o te Atua, e aha te au ia tātou ʻia rave nō te Atua. Terā paʻi ia te tahi manaʻo, te taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Paul, ʻoia mau, ʻia taiʻo tātou i te pene 22, tē ʻite pāpū ra tātou ē, mai te mea ra, te rahiraʻa o ʻĪteraʻera, terā e haʻamanaʻo ra te ʻohipa i tupu i te hitora, i te tau o Mōte, i tupu ai te tahi hara, e ʻua ō mai te ʻati i roto i te oraraʻa o te nūnaʻa. Maoti rā, ʻua ʻitehia te tumu o te reira ʻati. Nō reira, e te ʻorometua Manate, ʻia taiʻo i te pene 22, noa atu ā te mau faʻahaparaʻa teimaha. ʻUa tano, e tē turu ra vau i terā manaʻo tō te ʻorometua Paul, nō te mea, e au iho ā ʻia pāruruhia te tuhaʻa ʻohipa a te Atua. I roto rā i te reira faʻahaparaʻa, mai te mea ra, ʻua faʻaea noa te ʻōpū o Reupena, te ʻōpū o Tata, e te ʻōpū vaehaʻa o Manate, i roto i te hau mā te faʻaroʻo, e aha teie faʻahaparaʻa. I muri aʻe rā i te reira faʻahaparaʻa, tā tātou ia e taiʻo ra i roto i te ʻīrava 23. I muri aʻe paʻi i te reira faʻahaparaʻa, tē hōroʻahia ra te mau pāhonoraʻa, e pāhonoraʻa marū. ʻAita paʻi terā taputōraʻa, mai te mea ra, tē pāpū atoʻa ra i nā ʻōpū e toru, te tahi fifi e vai ra, ʻia au i te mau manaʻo e tātarahia mai ra. ʻIa taiʻo i te ʻīrava 23, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te pāpaʻiraʻa. I patu mātou i te fata nā mātou iho, ei faʻaruʻeraʻa ia Iehova, e ei hōpoiraʻa i te tūtia tāuahi, e te tūtia ʻamu i niʻa iho. E ei hōpoiraʻa i te tūtia nō te maitaʻi i niʻa iho ra. Nā Iehova iho e hiʻo mai. Mai te mea ra tō rātou manaʻo, e ʻere ia te manaʻo mai te manaʻohia ra e ʻĪteraʻera. E manaʻo pāpū tō rātou. E au rā te ʻāparauraʻa ʻia tupu. E ʻere ānei te tahi haʻapiʻiraʻa, mai tāʻu roa i faʻahaʻamanaʻo mai te pepe, e haʻapiʻi atoʻa mai ra ia tātou i te ʻorometua Manate i teie mahana. Māuruuru maitaʻi. Ara ia tātou ai ē, i roto i te tātararaʻa o te tahi mau taipe, ā, te tahi mau hiʻoraʻa, tā teie paʻi mau taʻata, ā, rave ra paʻi rātou i teie nei, patu ra rātou i teie nei fata rahi, ā. E tē ʻitehia ra ē, te fifi mau, ʻaita paʻi i tāua parau, ā? ʻAita i tāua parau. Nō reira, nō reira teie faʻanahoraʻa i tupu ai te fifi. E tē ʻite atoʻa ra tātou i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa ʻore anaʻe tātou e tāua parau i tō tātou ānei mau hoa here, i tā tātou ānei mau tamariʻi, e te vai atu ā, e tupu iho ā te ʻeimāroraʻa, te ririraʻa, te teitei, nō te mea, e parau hoʻi tātou ai ē, ʻaita, e ʻere teie manaʻo ʻino teie, ā? Tō tātou ia manaʻo, ā? Tā tātou ia feruriraʻa. ʻUa ʻite rā tātou ai ē, ʻāhiri rātou i ʻāparau ia rātou, ia rātou, pauroa rātou, e riro paʻi noa ai te mea, ā, OK, nehenehe ia, ā, nehenehe paʻi ia. Nō te mea, e ʻitehia ra paʻi ē te manaʻo e vai ra i muri mai i tā rātou raveraʻa. I teie rā taime, i terā taime, ʻaita terā manaʻo i ō mai. ʻUa patu noa hoʻi rātou, ʻia au tō rātou hinaʻaro, mā te ʻore e ani i te tahi pae, ā? Nō reira, tō rātou hiʻoraʻa mai, ʻua tupu te ririraʻa, te ʻeimāroraʻa, i ō mai ai terā mau manaʻo tano ʻore i roto i tō rātou nei feruriraʻa. Nō reira, mea maitaʻi roa nō tātou i teie mahana, ā? ʻEiaha, ʻia nehenehe, mai tā ʻoe hoʻi i taiʻo iho nei, i patu mātou i te fata. Nō te aha? Nō te mea tē faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou ai ē, e au ia tātou tātaʻitahi ʻia feruri ātea, nē? ʻIa paʻi tātou ʻia manaʻo ai ē, ʻua patu rātou i teie ʻohipa, nō te aha? Nō te tahi, ʻaita tātou e ʻite i tō rātou feruriraʻa i muri mai. Te mea pāpū ra, nē? Te mea pāpū ra. ʻAita rātou i hinaʻaro ʻia mutu teie tāʻamuraʻa i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. ʻUa ʻite rā tātou ai ē, mea taʻa ʻē te taʻata tātaʻitahi, ā? Mea taʻa ʻē i terā, nō te aha i taʻa ʻē, nō te mea, tē ʻite ra tātou ai ē, faʻatupu ra rātou i teie nei fata, mai tā ʻoe i taiʻo iho nei mai te ʻīrava 16, haere atu, ā, i tō rātou haʻamau ra taua fata ra, nō te pūpūraʻa tūtia ia, e tē parau ra te tahi pae ē, ʻaita, ʻua hara rahi, ʻua hara rahi paʻi mātou i patu ai i te reira. Nō reira, tē ʻite ra tātou ai ē, e ʻere roa atu i taua paturaʻa i te ʻino. E ʻere roa atu te raveraʻa ra, te ʻohipa i muri mai. Nō reira, nehenehe paʻi te tahi mau taime, ʻia parau ana tātou i te tahi mau parau, mea, e ʻere paʻi ʻia māramarama te tahi pae, e ʻere, e ʻere, e ʻaita paʻi ʻōna e tūʻati ia tātou nei. Nō reira, e tupu hoʻi te ʻaimārōraʻa, te manaʻo tāpetepete ānei, ʻua ʻite rā tātou ē, hou tātou ʻa rave ai i te tahi ʻōpuaraʻa, te tahi faʻanahoraʻa, e au hoʻi ia tātou ia aha, ia pārahi, ia feruri, ia ʻāparau, ē, ia faʻanaho, ē, ia hōroʻa mai teie i tōna manaʻo, ia nehenehe te taʻatoʻaraʻa ia aha, ia māramarama, ia ʻite, i hea roa tātou e hinaʻaro e haere. Ē? Nō reira, teie mau taʻata, ʻaita rātou i ani noa aʻe ia Iosua, ʻaita rātou i fāfā te manaʻo o te taʻata arataʻi, ʻaita atoʻa i ui, i ani te manaʻo o te mau tauʻarahi. Ē? ʻUa rave noa rātou, nā niʻa i tō rātou feruriraʻa. Nō reira, māuruuru i te Atua, ē, māuruuru i te Atua. ʻUa pāpaʻi te Atua i roto i tāna Pīpīria mā te parau ē, tō ʻoutou manaʻo, e ʻere ia i tōʻu manaʻo, ē? Tō ʻoutou haereʻa, e ʻere roa atu i tōʻu nei haereʻa. Tē taʻa ra ia tātou ē, i teie mahana, ē? Mai te peu hinaʻaro tātou e tāhōʻē i roto i tō tātou nei oraraʻa i pae vārua, e au ia tātou ia aha, ia ʻāmui hōʻē tātou i roto i te aniraʻa i te Atua, i taua mau hinaʻaro tā tātou e hinaʻaro ia tupu i roto i tō tātou oraraʻa. Nā te reira e haʻapāpū ia tātou ē, tē ʻimi hoʻi ra tātou i te aha, te tahi vāhi e reira tātou e maitaʻi ai i roto i te ʻāmuiraʻa. Nō te ʻereraʻa, ē, nō te ʻereraʻa i taua ʻāparauraʻa, ē, ʻaita atu ra ia i tupu i te maitaʻi i roto i te oraraʻa o te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera. Māuruuru maitaʻi, e te ʻorometua Manate. Māuruuru nō te mea tē ʻāpiti nei te manaʻo i roto i terā parau ē, e au paʻi ia ʻāparauhia, hou te mau mea atoʻa e tupu ai. E ʻere ānei, e te ʻorometua Paul, nō te mea, ʻaita anaʻe e ʻāparauraʻa, e tupu mai hoʻi te mau manaʻo hāmani, hāmanihia te mau manaʻo i roto i te ʻore, ia tupu ra te ʻāparauraʻa. Nō te mea, i roto i te fifi tā tātou e paraparau nei, ʻua tupu te manaʻo i roto i te tuhaʻa rahi o ʻĪteraʻera, nō te haere mai e taparahi. Terā paʻi, i te nūnaʻa iti, e teie ʻōpū, e piti e te tahi vaihaʻa o te ʻōpū. E ʻere ānei te tahi haʻapiʻiraʻa atoʻa ia tātou. Mai tā ʻōrua iho ā i parau mai, mai te ʻōmuaraʻa mau o tā tātou tuatāpaparaʻa i te poʻipoʻi nei. E au iho ā te tahi mau faʻanahoraʻa, ia arataʻi maitaʻihia, ia tuʻuhia i roto i te rima o te Atua. ʻAita atu e faʻanahoraʻa e taʻa ʻē, e ʻere ānei, e te ʻorometua Paul. E, pāpū maitaʻi, e, nō reira e hoʻi faʻahou i niʻa i tā tātou ʻīrava tāmau, ā, te parau o te marū, ā. E terā ia ʻīrava tā ʻoe e taiʻo hora e ʻaruʻaʻa ra, te haereraʻa mai te mau taʻata, ʻo Tata, ʻo te ʻōpū vaihaʻa ʻo Manate, e tae noa atu ia Rupena, te haereraʻa mai rātou e fārerei, te mau faʻahaparaʻa, tei faʻahapahia i niʻa ia rātou, e aha te mea i ʻitehia i roto ia rātou, terā ʻāʻau marū. Te mea ʻua ʻite rātou ē terā mau pariraʻa e parihia ra, e ʻere te mea tano, ā? ʻUa haere mai rātou i roto i terā ʻāʻau marū, e tāuʻa parau, ā? Tāuʻa parau, e terā ia tā tātou e parau hora e ʻaruʻaʻa ra, tā ʻoe e faʻahiti mai ʻaruʻaʻa ra, tō rātou faʻaroʻoraʻa i te manaʻo nō roto mai, nō roto mai teie nau ʻōpū e toru, ā, tō rātou ʻiteraʻa ia, ā, terā ʻāʻau te toparaʻa, tē taʻa ra ia tātou, ā, nō te mea tē parau ra rātou i roto i tā rātou faʻahaparaʻa, tē parau ra ʻo te ʻōpū nō Rupena, ʻo Tata e ʻo Manate, ʻaita, te fata tā mātou e pūpū nei, e ʻere nō te Atua e faʻautua. Ia nehenehe rā mātou e ʻite ē, ā, maoti te Atua, maoti te Atua, tae mai e rātou i ʻō roto i te fenua i tapuhia, e tē hinaʻaro atoʻa nei rātou e faʻahanahana, gratitude, haʻamāuruuru i te Atua, nō te mau maitaʻi tā te Atua, e te pārururaʻa tā te Atua i pāruru ia rātou, mai tā ʻoe e parau mai ra, i roto i te oraraʻa i orahia mai e ʻĪteraʻera, mea rahi te mau ʻohipa i ʻite, tā rātou e ʻite, te mau tamaʻi o tā te Atua e faʻatupu, teie tā rātou e faʻahoʻi nei i terā mau maitaʻi, haʻamāuruuru i te Atua nā roto i te mau faʻanahoraʻa, e i roto i teie mau tāuʻaraʻa parau, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine here, ā, te manaʻo paʻi i ʻōpuahia, i manaʻohia, mea hape roa. Mea hape roa. E, te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana, terā paʻi parau i roto i te ʻīrava 13, i te ʻīrava 15, terā paʻi, ʻeiaha paʻi tātou e faʻahaparū noa, ā? ʻEiaha e faʻahaparū noa te mau parau, ʻia haerehia ra e fāfā, tāuʻa parau, ʻai, mai tā ʻoe e parau ra, ʻua ineine rātou nō te haere taparahi i teie nūnaʻa e toru, ʻua ineine, ʻaita rā te ʻohipa i tupu, ʻiteraʻa rātou i te manaʻo, e aha rā te tumu, i ravehia ai te faʻanahoraʻa, ʻua hau. Nō reira nō tātou i teie mahana, ʻeiaha tātou e faʻahaparū noa te ʻohipa. E au ra ʻia haerehia e fārerei, paraparau i te mea e faʻahapa paʻi tātou, ā? I faʻahapa tātou, e muri mai i te ʻohipa, ʻia parauhia mai e, i tātou tātarahapa, ʻia ʻua hape te manaʻo, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, i roto i te ʻīrava 21, te taeaʻe Philip, haere mai i roto i te ʻīrava 29, e, terā tāuʻaraʻa parau i roto i te faʻatura, e i roto i te marū, ā? I roto i te mau fifi tā tātou e ʻite, e au hoʻi ʻia tāuʻa parau na tātou, faʻatura tātou i te tahi e te tahi, ā? E tāuʻa parau na tātou e roto atoʻa terā ʻāʻau marū, ā? Te tahi atoʻa manaʻo e au ia tātou ʻia rave, ʻia ʻimi, ʻoia hoʻi e ʻimi te parau mau. ʻUa tano ānei te parau i parauhia, ʻaore rā ʻua hape, ā? E ʻimi te parau mau. E te manaʻo rā i roto i te ʻīrava 34, Firipi, te parau ra paʻi tātou e, te parau ra paʻi te manaʻo e, ʻeiaha paʻi, ʻeiaha te nūnaʻa ʻia ʻamahamaha. ʻIa vai noa terā nūnaʻa i roto i te hōʻēraʻa. Nō te mea terā te faʻanahoraʻa a te ʻenemi i teie mahana, faʻaʻamahamaha, ʻutuāfare ānei, ʻĒtārētia ānei, e ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa e ueue i te mau huero nō te haʻafifiraʻa. I roto i terā mau mea mai terā, e ʻimi atoʻa tātou i te mau rāveʻa atoʻa ʻia vai tātou i roto i terā hōʻēraʻa, terā hōʻēraʻa noa atu te mau ʻohipa i tupu i roto i te oraraʻa, ʻia vaiiho i roto i terā hōʻēraʻa. Nō reira, mea ʻōrua nā ʻō i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te tātara maitaʻi ra ʻōna ia tātou, e aha te ʻohipa e au ia tātou ʻia rave, ʻa tahi roa, ia tātou e faʻahaparū noa, te piti faʻaturaraʻa, e te ʻāʻau marū, te ʻāʻau haʻehaʻa, ʻimi te hau, te parau, te maha, te toru o te taʻahiraʻa, ʻoia hoʻi e ʻimi, e parau mau ānei, ʻaore rā ʻaita. E te toru, ʻia vai tātou i roto i terā hōʻēraʻa. Te maha paʻi, ʻia vai tātou i roto i terā hōʻēraʻa, terā hereraʻa tātou. E mai te peu ʻua fifi ra, bah, e ʻimi te rāveʻa e tātaʻi, tātarahapa, haere i mua, ʻeiaha rā tātou e ʻimi te mau rāveʻa atoʻa ʻia fifi tātou, e ʻohipa terā nā te ʻenemi. Te ʻenemi haere mai ʻōna e haʻafifi, haʻaʻamahamaha ia tātou. Nō reira Ietu e, nō reira paʻi te mau pipi i parau ai ia Ietu i te Fatu: E ʻere ānei te huero maitaʻi tā tātou e ueue iho nei? E nā ʻō ra Ietu, ʻoia. E te parau ra te mau pipi, nō hea mai te tītānia? Nā te ʻenemi terā. Te taʻa ra ia tātou i roto i te parau o te oraraʻa, e ʻimi iho ā te ʻenemi e vāvāhi. Terā rā i roto i te here, te aroha o te Atua, ʻia faʻahaʻamanaʻo mai te ʻohipa o tā te Atua i rave nō tātou e hau roa atu, i niʻa i terā tātauro e parau ai te tamaiti a te Atua, ʻua oti te mau mea atoʻa, i reira tātou e ʻite ai i te aroha o te Atua nō tō teie nei ao. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine here, i roto i te parau o te oraraʻa tā tātou e ora nei i teie mahana, e ʻere te mea ʻōhie mai ia Iotua, te taeraʻa Iotua i roto i teie fenua i tapuhia, tē ʻitehia ra te mau fifi, e au ia Iotua ʻia tātaʻi i terā mau fifi, ʻeiaha te mau ʻohipa ʻia fifi i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera, ʻia vai noa rā i roto i te hau. Terā ia te mau taʻahiraʻa tā tātou e au ʻia haere e rave. Nō reira, mai te peu noa atu e haerehia mai parau nō terā taeaʻe, nō terā tuahine, ʻeiaha tō tātou e tiʻaturi noa. E haere rā e paraparau, fārerei, terā hoʻi ānei, ʻaore rā ʻaita. Mai te peu ʻaita ra, ʻua oti, māuruuru i te Atua, ā? Mai te peu tē vai ra te fifi, ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa ʻia vai terā hau, ʻia vai terā hōʻēraʻa i roto ia tātou. Terā ia te tahi haʻapiʻiraʻa nō tātou, ā, te taeaʻe Philip, ā? Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Paul, e te ʻorometua Manate, e parau faufaʻa te parau nō te faʻahauraʻa. I roto i te, te ʻite ra tātou i te ʻohipa e tupu ra nā te ara, te ʻimi nei te mau faʻatere atoʻa o teie nei ao, ʻia hau teie tamaʻi i roto i te fenua Uterenia, e te fenua Rutia. Tei roto tātou i te reira faʻanahoraʻa, e te parau nō te faʻahauraʻa, e parau faufaʻa. E taiʻo faʻahou atu au i terā ʻīrava 33 o te ʻite, e faʻahitihia mai e te ʻorometua Paul ia tātou nei: Māuruuru aʻera hoʻi te tamariʻi a ʻĪteraʻera i taua parau ra, e ʻua haʻamaitaʻi ihora te tamariʻi a ʻĪteraʻera i te Atua, ʻaore aʻera i parau faʻahou ē, e haere e tamaʻi ia rātou, ʻia pau te fenua i pārahihia e te tamariʻi a Reupena ra, e te tamariʻi a Tata ra. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe, e te ʻorometua Manate, i roto i te parau nō te faʻahauraʻa? Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua. Te mea te fifi ra tātou, ʻaita tō tātou ʻorometua faʻahou, te ʻorometua Paul, nā tāua e tāmau ai i te paraparauraʻa, e aha atu ā te tahi manaʻo nō te haʻapāpū paʻi e, terā, ʻia tupu te hau mai te reira te vāhi maitaʻi ai. ʻO te mea, te reira hoʻi Philip, te parau ra ʻoe, te parau o teie nei ao, te parau ra ʻoe, te parau o te mau pātireia, te ʻimi nei rātou i te parau ʻia hau, e te ʻite ra tātou i teie Peretiteni o te fenua Farāni, Macron, te ʻimi nei ʻōna i te mau faʻanahoraʻa ʻia hau teie tamaʻi e vai ra i roto ia Ukraine, tae noa atu i te fenua nō Rutia, e te ʻite ra tātou e pauroa te fenua e ʻimi nei, terā rā, terā hau tā rātou e ʻimi nei, e ʻere paʻi terā hau tā Ietu e hōroʻa mai ra i roto ia tātou, e? E te reira paha te mea tei ʻerehia ra i roto i te oraraʻa o te hōʻē faʻatereraʻa, roto i te hōʻē pātireia, terā hau nō ʻō mai i te Atua ra, e? Nō te mea teie hau tā te taʻata e faʻatupu nei, mea potopoto roa, e? Mea potopoto roa, e ʻere atoʻa nō te maitaʻi o te nūnaʻa, nō tō rātou maitaʻi, nō tō rātou hanahana. Teie rā hau tā tātou e ʻimi nei, e tapi nei, nō reira Ietu e parau e, terā hau tāʻu e hōroʻa atu nō ʻoutou, e ʻere, mea ʻere mai terā hau tā tō teie nei ao, tā ʻoutou e ʻimi nei. Nō reira, te reira te mea e au ia tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, e hau roa atu i roto i terā pātireia tē tīaʻi mai ra ia tātou. ʻAita terā mau fifi faʻahou i roto i te parau o te oraraʻa, ʻaita fifi faʻahou, e ʻoaʻoa noa tātou, tihia fenua, e aha atu ra terā Tanaana i te raʻi i tomohia e Iotua mā, terā rā Tanaana i roto i te raʻi, terā Tanaana i roto i te fenua, te ao, i tomohia e Iotua mā, terā rā Tanaana i roto i te raʻi, tē tīaʻi mai ra ia tātou, e tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou. Terā paʻi ia te tahi manaʻo, te taeaʻe Philip, i roto i te parau nō te uiraʻa tā tāua. Mai te peu e nehenehe ā tātou e faʻaroʻo i te ʻorometua Manate, tō ʻoe mau manaʻo hopeʻa, hou tātou e faʻaoti roa atu ai. Tē fifi ra tō tātou taeaʻe i te mea, ʻaita te parau nō te natiraʻa e vai ra. Te ʻorometua Paul, nā roto ia, ia pūʻohu, e tau miniti noa, e 2 miniti e toe ra, ia pūʻohu mai i roto i terā manaʻo tā Paulo e parau ra i roto i te Firipi, pene 2, ʻīrava 3. Ia hiʻo tātou i te tahi pae, mai te mea rā tei niʻa rātou ia tātou. ʻEiaha tātou e, Firipi te pene 2, e te ʻīrava 3, nāhea tā tātou hiʻoraʻa, ia hiʻo tātou i te tahi pae. Mea maitaʻi roa te reira manaʻo tō tātou, te uiraʻa tā tāua noa i roto i te manaʻo tā Paulo e parau ra i roto i te Firipi i te pene 3, e parau pāpū roa te reira. E aha rā te mea e au ia tātou? E au ia ara maitaʻi, ia haʻapaʻo maitaʻi, terā, tē nā ʻō ra paʻi nā roto i terā reo, e te taeaʻe Filipi, l'esprit de rivalité, a? ʻIa paʻi ō mai terā vārua ʻaroraʻa, a? ʻO e ʻaroraʻa tātou i te tahi, i te tahi. ʻAita, ʻeiaha atoʻa tātou e ʻimi terā paʻi hanahana o teie nei ao, a? Vaine gloire, tō tātou hanahana, ʻeiaha tātou e ʻimi i te reira. E mea au roa nāʻu i roto i teie manaʻo, tē faʻahiti ra paʻi Firipi e terā rā ʻāʻau haehaʻa. Terā ʻāʻau marū, terā ʻāʻau hinaʻaro e faʻatupu i te hau, terā ʻāʻau e hinaʻaro e faʻatupu i te hōʻēraʻa, ʻimiraʻa i te mau rāveʻa atoʻa, faʻaitiiti faʻahou te mau fifi. ʻEiaha rā e ʻimi terā vārua nō te haʻafifiraʻa ia tātou, ʻaroraʻa ia tātou e te tahi, e te tahi, i roto rā i terā manaʻo ē, ʻia hau. E nāfea tātou i hau? Terā ʻāʻau haehaʻa. Te mea mai te peu e vehi mai tātou i terā ʻāʻau teitei, e ʻāmahamaha tātou, a? Terā paʻi ʻāʻau teitei, ʻāmahamaha tātou. E terā ia manaʻo ʻia pārahi-noa-hia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. I roto atoʻa i terā parau e, tō terā manaʻo ē, e au ia tātou ʻia ʻite ē, pauroa te mau maitaʻi tā tātou e fānaʻo ra i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, nō ʻō mai i te Atua. ʻEiaha atoʻa tātou e faʻariro ia tātou e te mea teitei, teitei. I roto i te ata, ʻeiaha te reira mau manaʻo. I roto atoʻa i terā manaʻo e te ineineraʻa tātou i te tururaʻa te tahi i te tahi, te hereraʻa i te tahi i te tahi, e te faʻatupuraʻa te parau o te hau. E nāfea tātou e ō i roto i terā manaʻo, tē faʻahiti ra Paulo i ʻō nei ē, te taime tātou e ʻati ai i roto i te Atua. Ha? Terā ʻatiraʻa i roto ia Ietu Metia, tā tātou ia haʻapiʻiraʻa teie hepetoma i maʻiri aʻenei, terā ia huru tō Ietu i ʻitehia i roto ia Iotua. E nā te reira e hōroʻa mai ia tātou i te tahi hiʻoraʻa maitaʻi, te tahi arataʻiraʻa maitaʻi atoʻa, i roto i te parau o te oraraʻa o te hōʻē nūnaʻa faʻaroʻo nei, e te reira te mea e tītauhia ra ia tātou i teie mahana, i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E mai te peu e taiʻo mai tātou i roto i te tono hoʻi te Firipi, roto i te taiʻoraʻa tā tātou, hinaʻaro e taiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava 5, e tae atu i te ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra Paulo i roto i te Firipi te pene 2, e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 5 e te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa ē, ia hōʻē atoʻa ʻoutou huru ʻāʻau i tō te Metia ra, tō Ietu. ʻO te huru ia ʻoia nō te Atua. E ʻaore ʻoia i parau e haru tōroʻa ia faito ʻoia i te Atua. Haʻapae atu ra i tōna iho, rave atu ra i tō te tāvini ra huru, i te fānauraʻa mai mai te huru o te taʻata nei. E nō te mea ʻoia i ʻite mai i te taʻata nei i te huru, ʻua faʻahaʻehaʻa ʻoia iāna iho, i te haʻapaʻo māiteraʻa e tae noa atu i te pohe, i te pohe tātauro. Terā te tahi manaʻo e pūʻohu ai tā tāua, tā tātou paraparau ai te pepe. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine here, ʻaita tātou e fānaʻo, ʻaore rāveʻa nō tātou ia maitaʻi tātou i roto i te parau o te oraraʻa, tō tātou ia ʻatiraʻa i roto i te Atua, tō tātou ia, tō te Atua ia haʻamaitaʻiraʻa ia tātou. Nō reira, terā ia te tahi manaʻo, e te taeaʻe Philip, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Paul. ʻEiaha tātou e ʻinoʻino mai, ʻua mutumutu riʻi tā tātou haʻapurororaʻa e te ʻorometua Manate. Mai te reira hoʻi te faʻanahoraʻa o teie nei ao, i roto noa tātou i roto i teie nei ao, nō reira. E, ʻaita tātou e haʻamaoro faʻahou, e haʻamāuruuru, māuruuru ia tātou ʻo tei peʻe mai, ʻo tei faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma. Nō reira, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te aroha o te Atua, e hou tātou i taʻa ʻē atu ai, nā te ʻorometua Paul ia tātou e faʻaoti mai i te pure. Nā reira, pārahi tātou i roto i te pure. ʻOia mau e tō mātou Metua maitaʻi ra. Māuruuru maitaʻi nō te parau maitaʻi tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou i roto i teie haʻapiʻiraʻa. Haʻapiʻiraʻa faʻahiahia roa nō mātou i roto i te parau o tō mātou oraraʻa. Te ʻāʻamu e arataʻihia mai Iotua te taime rātou e tomo ai i roto i terā fenua, tapuhia e ʻoe e te Atua. E ʻite rā mātou e te Atua ē, te ʻenemi, ʻaita atoʻa te ʻenemi i faʻaruʻe. Maoti rā te Atua, ʻua pārahi pāpū ʻoe i roto ia rātou. ʻO rātou tei fāriʻi pāpū atoʻa ia ʻoe i roto i tō rātou oraraʻa, ʻaita te tahi mau fifi i tupu noa aʻe. ʻUa ʻitehia te hau, ʻua ʻitehia te ʻoaʻoa, ʻua ʻitehia te hōʻēraʻa. Maoti terā mana o te Vārua Maitaʻi i arataʻi, tae mai ia mātou i teie mahana. Nā terā mana o te Vārua Maitaʻi faʻaʻite ia mātou i te mea maitaʻi e te mea ʻino e tō mātou Fatu. Nō reira e te Atua, e hōroʻa mai ʻoe i te ʻāʻau o Ietu ʻei ʻāʻau e oraraʻa nō mātou i roto i tō mātou oraraʻa. ʻIa nehenehe noa mātou e faʻatupu i tō ʻoe hinaʻaro e tō mātou Fatu. E te pure taʻa ʻē nei mātou nō rātou e faʻaroʻo tāmau mai nei i teie faʻanahoraʻa nā tātou, e hau roa atu i teie hepetoma. Haʻamaitaʻi ia rātou e tae noa atu te mau ʻōpuaraʻa o te oraraʻa tā rātou e ʻōpua nei, hau roa atu e te Atua, nā mua teie matahiti e hope ai, ʻia nehenehe rātou ʻia rave i te tahi faʻaotiraʻa maitaʻi roa. Te fāriʻiraʻa ia ʻoe i roto i te parau o tō rātou oraraʻa. Parau mau, ʻua arataʻihia rātou i roto i te fenua nō Tanaana, mātou rā i teie mahana, tē tīaʻi nei mātou i terā mahana e arataʻi ai ʻoe ia mātou i Tanaana i te raʻi. Te vāhi e ora ai mātou, ʻaita e hopeʻaraʻa faʻahou e tō mātou Fatu. Nō reira te Atua, haʻamaitaʻi ia mātou i te roaraʻa o tō mātou oraraʻa i teie mahana. E mau ia mātou i roto i tō ʻoe rima. E haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe i tō ʻoe mau tāvini, e te mau ʻutuāfare tā mātou e tiʻa nei. I te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu, pure atu ai mātou. Amen.